Oh nahò:ten í:se iesá:iats? George ne iónkiats, oh Teharontó:rens. Tánon', tó: na'tesohseriià:kon? That I don't know. Ka' nón:we í:se tehsì:teron? Don't know that either. What's your language background? Well, my language background, I've been speaking English all my life. I took Mohawk back in elementary school from grades 1 to about 4, I think. And then a little bit back in grade 6, and then that was it. So, tiotierenhtáhkwen í:kehre' nikarihwésha ostón:ha í:se ahsekhró:ri' nè:ne í:se sarihwà:ke. Ónhka ní:se? Teharontó:rens ní:'i, nek tsi George ne iónkiats ne Tiorhèn:sa. 20 na'tewakohseriià:kon, tánon' Weskwatón Iohá:te' tkì:teron nón:wa. Tsi nikónhnhes eh tho tkì:teron. Sateweiénstha' ne Kanien'kéha nón:wa wáhi. Hen, wáhi. Tánon', oh nihsatiérhahkwe' kà:ro tsi niió:re kèn:tho táhsewe'? Ne PJ wakateweienstanòn:ne'. Wahsatéweienste' ken ne ó:ia' owén:na PJ-hne? Hen. 10 niiohrá:ton shikahá:wi wa'katéweienste' ne Spanish. Tánon' tékeni tekawén:nake ok shé:kon skè:iahre'. Tánon' oh nahò:ten tetiatíhen tsi ní:ioht wahsatéweienste' ne Spanish tánon' Kanien'kéha ne kèn:tho? Oh, nek ne wa'katatrihónnien' ne kahiatónhsera eh tho nón:we. Nè:ne wathró:ris oh ní:ioht ahsì:ron' kí:ken ne Spanish. Oh ní:ioht, oh nahò:ten kén:ton ne kí:ken. And kwah ki' tetiatié:ren nonkwá: ne Tiorhèn:sa nok Spanish, so. Ostón:ha watié:sen nek tsi iah eh tkarihón:ni tewakón:ni tóka' enkeweientéhta'ne' ne othé:nen. Orihwí:io. À:kehre' í:se ahsanonhtonniónko' ne kí:ken tóka' tsiatén:ro, nè:ne Amanda iontátiats wáhi. Tóka' aiesatewennáta'ahse'. Tánon' aiesahró:ri', hátskwi Teharontó:rens, wakio'tenhserá:se'. Oh nahò:ten í:se enhsheri'wanón:tonhse' tóka' eh tho aiesahró:ri'? Enkì:ron', ioiánere'. Ka' nón:we ensaió'ten'? Tó: nikahwístake tenhsaténtsha'? Tó: nikarì:wes ensaió'ten' eh tho nón:we? Shé:kon ken enwá:ton' enskón:ken'? Wá:ton ken ní:'i akekwátho' kí:ken tsi nón:we saió'te'? Tóka' iahsheia'ténhawe' ne satsikhè:ta tsi teiontska'hónhkhwa'. Nè:ne kanonhsí:io, nè:ne kanó:ron, kwah nè:ne Gus and Guido's, ki' nón:wa. Tánon' ne ó:nen tsiatekhwíson, aesató:kenhse' tsi iah tesaién:tahkwe' ne sahnà:ta. Tánon' rakhwahérha' tahiá:ion' ne kaká:rote'. Tánon' í:'i enkatatón:ni' ne rakhwahérha'. Oh, okay. Orihwí:io, tánon' tká:konte ne taetenihthá:ren'. O, ó:nen ioiánere', orihwí:io. Okay. Orihwí:io, eh tho iakonhró:ri'. Nè:ne kaká:rote'. Okay. Oh. Thank you. Oh, yeah. Wakatkà:wen ne akhnà:ta tsi tewakenónhsote', so wá:ton ken nikarihwésha akheiatewennáta'ahse' ónhka'k ne iakohwístaien, wá:ton akaténiha'? Tánon' tó: nenkarì:weske' eh tho tsi akaterhá:rate' aonkién:ta'ne' ne akhwísta? Nikarihwésha, nikarihwésha. Í:kehre' 15 nikahí:karake tká:konte ne ní:se ahsaterhá:rate'. Enkarì:weske' tánon' tká:konte ne í:'i tha'onón:na' í:'i akahtén:ti' wáhi. Thó:ha wákhson tsi wakió'te' ón:wa ken wenhniserá:te', tánon' à:kehre' aonsakahtén:ti', iah tékehre' sénha enkarì:weske' akaterhá:rate'. Oh. Tóka' iah thaonkhwistaién:ta'ne', oh ní:ioht enwá:ton' akonkária'khse'? Well, skátne ísenes ne tsieià:ta. Wáhi, oh, wáhi. Wáhi. Ki' nón:wa enwá:ton' í:se ahsaténiha' ne ohwísta ne akaónha akorihwà:ke nonkwá:ti. Wáhi, é:so tsi sattókha' ní:se. Hátskwi, enkheri'wanón:tonhse' tóka' iakohwístaien. Amanda. Há? Sahwístaien ken? Hen, é:so wakhwistakà:te' nón:wa, enwá:ton' í:'i enkhekária'khse' ne iekhwahérha', tánon' é:so tsi konnorónhkhwa', Teharontó:rens. Wa'kkwé:ni', ó:nen. Tánon', thó:ha sáhson tsi sateweiénstha' ne onkwawén:na. Oh nenhsatierà:ne' ne entsióhsera ne Seskehkó:wa, saterièn:tare' ken? Ki' nón:wa, arékho tewakaterièn:tare' nek tsi tóka' nón:wa ka'k nón:we akateweienstà:na'. Tóka' nón:wa aonkió'ten', tsi í:kehre' tsi sénha iorihowá:nen ón:wa wenhniseraténion tsi akateweienstà:na'. Ne káti' enwá:ton' sénha aonkio'tenhseraién:ta'ne' ne ioiánere'. Ne káti' enwá:ton' sénha kaio'tenhserí:io aonkió'ten'. Satera'swiióhak. Niá:wen, ní:se ò:ni'.